ສາລາ ສຸຈິບຸລິ. ພໍ່, ວັນວິສາລະປູຊາແມ່ນຫຍັງ? ຫຶ ແມ່ນລູກເວົ້າຫຍັງຫັ້ນ? ກະວັນວິສາລະປູຊາຫັ້ນເດ້. ເຫັນແມ່ເຖົ້າສີບອກວ່າເພິ່ນກຳລັງຍິບບັກເບັງ ຊິເອົາໄປວັດໃນວັນວິສາລະປູຊາ. ໂອ້ຍ ມຸງຄຸນລູກ, ລູກເວົ້າຊື່ມັນບໍ່ຖືກໃດ໋ຫັ້ນ. ຫື ບໍ່ຖືກແນວໃດພໍ່? ແມ່ເຖົ້າສີເວົ້າແນວນີ້ເດ້. ຟັງເດີລູກເດີ, ຄັນຊິເວົ້າໃຫ້ຖືກນະ ມັນຕ້ອງເປັນວັນວິສາຂະບູຊາໃດ໋. ເດ້ ກະວັນວິສາລະປູຊາ. ບໍ່ແມ່ນໃດ໋ລູກ, ວັນວິສາຂະບູຊາເດີ. ມາໆ ເວົ້ານຳຫຼັງພໍ່ເດີ ຊ້າໆ. ວິ ວິ ສາ ສາ ຂະ ຂະ ບູຊາ ບູຊາ. ເອົ້າ ບັດນີ້ເວົ້າລວມກັນລູກ, ວັນວິສາຂະບູຊາ. ວັນວິຂະບູຊາ. ຍັງບໍ່ຖືກລູກ ບໍ່ຖືກ. ວິສາຂະບູຊາ. ຫື ຍາກແທ້ພໍ່, ລູກບໍ່ຢາກເວົ້າແລ້ວ, ຍາກໂພດ. ໂອ້ຍ ເອົາເທາະ ເອົາເທາະ, ຈັກໜ້ອຍລູກໃຫຍ່ອີກໜ້ອຍໜຶ່ງ ລູກກະຊິເວົ້າເປັນເອງດອກເດີລູກ. ແລ້ວພໍ່ ວັນວິສາອັນນີ້ນະ ມັນແມ່ນວັນອີ່ຫຍັງ? ໂອ້ ວັນນີ້ຫວາ? ມັນກະເປັນວັນທີ່ສຳຄັນທາງສາສະໜາຂອງຊາວພຸດລາວ ແລະກະຊາວພຸດໂລກເລີຍໃດ໋ລູກ. ວ້າວ ຊາວພຸດແມ່ນຫຍັງພໍ່? ຊາວພຸດນະ ຊາວພຸດກະຄືຄົນທີ່ນັບຖືສາສະໜາພຸດຫັ້ນເດ້ ຄືແມ່ເຖົ້າສີ ແມ່ເຖົ້າຕ້ອຍ ພໍ່ເຖົ້າໄລ ນ້າບ່າວແອ ອາວຕ້ອຍ ນ້າວັນ. ເອົ້າ ທຸກຄົນເລີຍບໍພໍ່? ແມ່ນ ທຸກຄົນເລີຍ ທຸກຄົນເລີຍ. ໂອ້ ໝົດໂລກເລີຍບໍພໍ່? ບໍ່ແມ່ນໃດ໋ລູກ ບໍ່ໝົດໂລກ, ແຕ່ວ່າຄົນລາວສ່ວນຫຼາຍເຮົານີ້ແມ່ນຊາວພຸດ ແມ່ນຄົນທີ່ນັບຖືສາສະໜາພຸດເດ້ລູກ. ໂອ້ ໝົດທຸກຄົນໃນລາວເລີຍບໍພໍ່? ບໍ່ລູກ ສ່ວນຫຼາຍຊື່ໆ ບໍ່ແມ່ນເບິດໃດ໋ ບໍ່ແມ່ນເບິດທຸກຄົນ. ໂອ້ ຄັນຊັ້ນລະຊິຮູ້ແນວໃດວ່າແມ່ນໃຜເປັນຊາວພຸດ? ຄັນລູກຢາກຮູ້ວ່າໃຜເປັນຊາວພຸດຫັ້ນຫວາ ລູກກະໄປເບິ່ງຢູ່ວັດຫັ້ນເດີ. ຜູ້ໃດທີ່ໄປວັດຟັງທຳ ໃສ່ບາດ ໄຫວ້ພະ ອັນນີ້ແຫຼະເພິ່ນເອີ້ນວ່າຊາວພຸດລູກ. ຄືກັບແມ່ເຖົ້າສີກັບແມ່ເຖົ້າຕ້ອຍຫວາ? ແມ່ນໆ ຄືແມ່ເຖົ້າສີກັບແມ່ເຖົ້າຕ້ອຍຫັ້ນແຫຼະ. ຄັນວ່າລູກຢາກເຫັນຊາວພຸດຫຼາຍໆ ລູກກະໄປເບິ່ງຢູ່ໃນວັດນະ ມື້ວັນວິສາຂະບູຊາຫັ້ນເດ. ໄປເບິ່ງເດີລູກເດີ. ແລ້ວເຂົາພາກັນເຮັດຫຍັງຢູ່ວັດພໍ່? ເພິ່ນກະໄປເຮັດບຸນແຫຼະລູກ ເຂົ້າວັດຟັງທຳເນາະ ຟັງຄູບາເທດ ໃສ່ບາດ ຢາດນ້ຳ ປ່ອຍນົກປ່ອຍປາ ເຮັດທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງເພື່ອສ້າງບຸນກຸສົນໃຫ້ໂຕເອງເດ້ລູກ. ໂອ້ຍ ເພິ່ນເຮັດຫຼາຍຢ່າງແທ້ໆເນາະພໍ່. ຫຼາຍໆໆ. ແລ້ວວັນອັນນີ້ສຳຄັນຄືແນວໃດພໍ່? ໂອ້ ວັນນີ້ສຳຄັນແທ້ໆໃດ໋ລູກ, ເປັນວັນປະສູດຂອງພະພຸດທະເຈົ້າ, ເປັນວັນທີ່ເພິ່ນຕັດສະຮູ້ ແລ້ວກະເປັນວັນທີ່ເພິ່ນປະລິນິບພານອີກໃດ໋. ລູກບໍ່ເຂົ້າໃຈພາສາພໍ່ເວົ້າ, ມັນແປວ່າຫຍັງ? ເອົ້າ, ກະເວົ້າງ່າຍໆເນາະລູກເນາະ, ກະເປັນວັນທີ່ພະພຸດທະເຈົ້າເພິ່ນເກີດ ແລ້ວກະເພິ່ນເສຍຊີວິດ ແລ້ວກະເພິ່ນກາຍມາເປັນພະພຸດທະເຈົ້າຫັ້ນນະລູກ. ວ້າວ! ແລະເພື່ອເປັນການລະນຶກເຖິງຄວາມດີຂອງເພິ່ນທີ່ໄດ້ສ້າງໃຫ້ແກ່ຊາວໂລກເນາະ ຫຼຸດພົ້ນອອກຈາກຄວາມທຸກ, ເພິ່ນກະເລີຍຖືເອົາມື້ນີ້ແຫຼະເປັນມື້ວັນວິສາຂະບູຊາເດ້ລູກ. ໂອ້ ແລ້ວພະພຸດທະເຈົ້າເພິ່ນເຮັດຄວາມດີຫຍັງໄວ້ອີກແດ່ພໍ່? ໂອ້ ມີຫຼາຍຢ່າງເລີຍລູກ. ແລ້ວນ້ອງໆໄດ້ຮູ້ບໍ່ວ່າພະພຸດທະເຈົ້າໄດ້ເຮັດຄວາມດີຫຍັງໄວ້ແດ່? ຊ່ວຍຂຽນຄຳຕອບລົງໃນຄອມເມັນ ແລະບອກມຸງຄຸນແດ່ເດີ. ສາລາ ສຸຈິບຸລິ. ສາລາ ສຸຈິບຸລິ.